شاہد، تو تامورے بنائینتگا، بیگواہیں زند۔ ارے آ کجا دست بوت؟ چون بوت؟ آ سک دیما شو، من بازیں مردمے گوشت کہ سک وشے، من بازیں مردمے کمک کو، وشیں چیزے گوشت۔ ہاں، من وت چارت، من وت سک باز وش لگے۔ او خاص کر لہتے جاگہ ہستاں، انچو انسانا گمیگ کن، انچو پریشانی نیمگا با۔ بالکل تو گوشے پوری دنیا ہمے وڑ چڑگا، ہمے وڑ بوتا وا۔ ما ہمیشہ ہمے واسطہ کہ مردم ہم پیدا لوٹے کہ مئے بازار توکا، مئے معاشرہ توکا اے چیز بوتگا اور دگہ معاشرہ توکا اے چیز نہ بوتگا۔ اے باز وشیں سوچے، باز شریں سوچے۔ اگاں بایدیں مردم اگاں آئی کہ اے چیزاں چاری، فلم یک دوکا مقصد بنائے لگ بانا۔ جی۔ عوام، مردم، راج کہ اے چیزاں چاری، بایدیں پدا اے چیزاں گوما محبت گوں، یا نشہ بی یا کجا بی بدیں کار بی کہ جو فلم تامورا پیش دارگ باں، بایدیں پدا آ را کوشش بکاں۔ بایدیں پدا یک نوکیں زندے، شریں زندے ہوازی۔ تو مارا لہتیں سنگت جو فون کتا کہ اتنے شوق فلم یا رنگ کتا، فلم شو، مچی نشے بار چل، تو نشے آتی سوچ، اور مارا معاشرہ، مات، قوم، ہمے، یا معاشرہ تو کم کراں، ما شام پیدا لوٹے کہ بہان خوشی، اے چیز مارا کراں۔ بالکل صحیح۔ اور ہمے واسطے کہ بازیں مردمے ایسا ظاہر کر، بازیں مردمے مارا پتہ لگی دا۔ نہ، اے ظاہری چیز نہ اِنت، من لے سکی شر جودی بوتا۔ باز کل بلوچ، کل راج، اے چیز واسطہ، یا کہ مردم کہ انچو ٹائم ویسٹ کاں، انچو ٹائم برگا ایں، یا ویسٹ نہ بوگا ایں، ٹائم شریں وڑے روگا ایں، انچو ٹیم کہ ادا دیگا ایں، آ سک قوم راجا اے پیش دارگ لوٹگا ایں۔ اے چونیا وا کسی وتی سوچ اِنت نا، او منی گپا زورے وتی جودا بے ختم مکان، وتی جودا دیما ہمیشہ بر کہ بر۔ او چونیا نورکانی اولی کیسٹ ہوں کلا بوتا۔ جی۔ بلے مرچی باندا چونیں نامے، ہر کس گمیگیں، ہر کس ارسیگیں کہ نور، نور، نور۔ ہاں، اے مات کوش جاری کتا، ما ہمے لوٹے کہ مئے قوم راج ساری بات معاشرہ۔ او، اے بیگواہیں زندے لاسٹ پیجے کہ نا، پیج ٹو کیت ایں؟ نہ، نا، اے لاسٹ نہ اِنت، پیج ٹو 2025 کا لاسٹ تک ہے۔ اور اللہ انشاءاللہ۔